ییٚلہِ یہِ عرفات کِس میدانس اندر وٲژ، 70 ؤری چھِ أمِس عُمر آسان، أمِسٕے ٲس لایٹ گٔمٕژ، گاش اوسُس گوٚمُت، أمِس ٲسۍ باتھ روٗم، أمِس ٲسۍ واش روٗم تھپھ کٔرِتھ نِوان حظ۔ اور یِہوٚے ٲس یِمن عرض کران کہِ مےٚ حظ گوٚژھ اللہ تعالیٰ یہِ سعادت کرُن عطا، بہٕ گٔژھٕس حج بیت اللہ کرنہٕ خٲطرٕ واتٕنۍ۔ عرفات کِس میدانس اندر تٔتی منٛگہٕ اللہ تعالیٰ ہس بہٕ دعا، مےٚ گوٚژھ اللہ تعالیٰ یہِ چشمن واپس دِنہِ روشنی۔ اور اتھ منٛز چھُس بہٕ یہِ پران، یورٕ نِیہِ تھپھ کرن وٲلۍ، أمِس چھِ سۭتۍ بیٛاکھ، أمِس چھِ تھپھ کرن وٲلۍ، ہیلپ کرن وٲلۍ عرفات کِس میدانس اندر۔ اور عرفات کِس میدانس اندر یُتھُے یہِ واتان چھِ، یہِ چھِ اللہ تعالیٰ ہس دعا منٛگان، رۄبا، مےٚ چھے نیت تھٲومٕژ پننِسٕے مُلکس اندر، ییٚلہِ مےٚ ژٕ سعادت یہِ کرکھ عطا، بہٕ واتہٕ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ۔ اور ییٚلہِ بہٕ اوٚت واتہٕ عرفات کِس میدانس اندر، تِکیازِ اتٮ۪ن منٛگے بہٕ دعا، اسپیشلی مےٚ گژھِ واپس یِنۍ یہِ لایٹ۔ یُتھُے أمۍ یہِ دعا موٚنٛگ بار بار عرفات کِس میدانس اندر، اور امہِ پتہٕ ؤژھ یہِ خاتون یِوان، فرمونکھ، مےٚ ہسا سوٗز اللہ تعالیٰ ہن گاش واپس۔ چھُ حجُک امر پوٗنٛژِم رُکنِ اسلام، خدا رٔچھنس قیامت کِس دۄہس تام۔ خدا اتھ رُکنِ پاکس پوشنٲوِن، خدا اتھ رُکنِ پاکس پوشنٲوِن، پنُن اتھ پٮ۪ٹھ حفاظت پوٗرٕ تھٲوِن۔ شرط اکھ زادِ راہ بیٚیہِ اکھ سوٲری، شرط اکھ زادِ راہ بیٚیہِ اکھ سوٲری، یہِ یس تس حج کرُن ارشادِ باری۔ سوٲری خرچِ راہ یس مومنس اوس، سوٲری خرچِ راہ یس مومنس اوس، سُہ کرِ نا حج، ژٕ ون پانے کیٛاہ گوس۔ سُہ گژھِ نا دربارِ عالی، سُہ گژھِ نا دربارِ عالی، خبر چھس نا زِ قہرِ ذوالجلالی۔ مسلمان آسہِ یُس عاقل تہٕ بالغ، مسلمان آسہِ یُس عاقل تہٕ بالغ، چھُ بیٚیہِ آزاد، آزاد تہٕ حاصل۔ چھُ فعلِ حج تٔمِس پٮ۪ٹھ فرضِ اسلام، چھُ فعلِ حج تٔمِس پٮ۪ٹھ فرضِ اسلام۔ غنیمت چھُس أنِن جل جل سر انجام، غنیمت چھُس أنِن جل جل سر انجام۔ الحمدللہ، تمام تعریف، تمجید، تقدیس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس ذاتس سزاوار، ییٚمۍ اللہ تعالیٰ ہن اَسہِ نماز ظہر ادا کرنُک توفیق بخش۔ دعا چھُ اللہ تعالیٰ ہس کُن، اللہ تعالیٰ کٔرِن یہِ سون سمُن پننِس دربارس اندر قبول۔ اللہ تعالیٰ ہس چھِ دست بدعا أسۍ سٲری مسلمان، أسۍ چھِ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد یہِ اعتراف کران، أسۍ چھِ واریاہ عٲبکار، گۄناہ گار تہٕ کمزور تہٕ ناتواں، مگر اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس ذاتس پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ نظر۔ تِم چھِ غفور رحیم۔ اللہ تعالیٰ ہس چھِ دست بدعا، رۄب کٔرِن سانٮ۪ن عٲبن تہِ ستر، بیٚیہِ کٔرِن سٲنۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ تہِ معاف، بٔڑۍ گۄناہ تہِ معاف۔ حمد و صلات پتہٕ واتنٲیِن اللہ تعالیٰ ییٚمہِ مجلس سٕنٛدِ طرفہٕ بے شمار درود و سلام بر ذاتِ مقدس حضرت امام الاولین والآخرین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حمد و صلات و درود و سلام پتہٕ حلقہ جمعیت اہل حدیث بڈروکٮ۪ن ذمہ دارن ہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کران، تحصیل کٮ۪ن ذمہ دارن ہُنٛد تہِ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کران، یا یتھ اندر یِم زن آڈینس چھِ، اَسہِ سامعیٖن چھِ، مصلین چھِ، یا ییٚتٮ۪ن ونو أسۍ یِم زن عازمین حج چھِ، تُہُنٛد تہِ چھِ أسۍ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کران۔ یِم زن اَسہِ رضاکار چھِ وٕنکٮ۪ن لٔگِتھ پننہِ کامہِ اندر، یُس تۄہہِ بینرس کُن نظر آسہِ پٮ۪وان، سانہِ جمع گژھنُک مُدعا تہٕ مقصد کیٛاہ چھُ ییٚتٮ۪ن؟ سُہ چھُ یِہوٚے بینر اَسہِ اِشارٕ دِوان، حج تربیتی پروگرام۔ تَمہِ کہِ غرضہٕ تہٕ مُدعا تہٕ مقصد خٲطرٕ گٔے أسۍ ییٚتٮ۪ن جمع، بالخصوص تِم مومن مرد تہٕ مومن مستورات، یِمن زن اللہ تعالیٰ ہن 2023 اندر یہِ لیٖکھِتھ اوس تھوٚومُت، یِم ہسا بُلاوکھ بہٕ بطور پنٕنۍ مہمان حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ۔ بالخصوص چھُ تِہنٛدے خٲطرٕ پروگرام، چاہے تِم مومن مرد چھِ یا مومن مستورات چھِ۔ تہٕ بالعموم چھُ بلا مسلک و جماعت اَسہِ دعوت دِژمٕژ۔ بہٕ ایز پننہِ تحصیلُک خٲدِم عرض کران، پٔتِم اکھ ہفتہٕ ہٮ۪تھ، زٕ ہفتہٕ ہٮ۪تھ رحل سہل کران یتھ پروگرامس متعلق۔ پوٗرٕ چھِ اَسہِ کوٚرمُت اَمِچ اکھ ایویرنیس دِژمٕژ۔ اَسہِ ہسا چھُ تحصیل سلر جمعیت اہل حدیث کہِ حوالہٕ اکھ حلقہ بُڈرِس اندر اکھ حج تربیتی پروگرام۔ انشاء اللہ الرحمن، مےٚ چھِ خبر، کرٕنۍ تہِ گژھو أسۍ قدر اتھ وقتس، تِکیازِ وقت چھُ سُہ چیٖز، تِکیازِ وقت چھُ پکان۔ امہِ خٲطرٕ دِمہٕ بہٕ بہتریٖن مثال اکھ۔ اَسہِ چھُ دٔریایہِ لیٚدٕر یپٲرۍ اکھ نالہٕ وسان، اتھ پٮ۪ٹھ ترٛاوو برابر بجے وٕنکٮ۪ن 2:30، اتھ منٛز ترٛاوو أسۍ کانٛہہ لٔکرِ پھُٹھا، مثالہِ خٲطرٕ پٮ۪ٹھٕنۍ کٔدلس پٮ۪ٹھ۔ 10 مِنٹہِ بعد سوزون أسۍ کانٛہہ جوان اَتٮ۪ن نظرِ، دَپوس، ہے، اَسہِ ترٛووُے اَتھ دٔریاوَس منٛز اَتٮ۪ن لٔکرِ پھُٹھا، یہِ وٕچھ تہٕ یہِ چھا أتی؟ مگر آب چھُ سُہ چیٖز، یہِ چھُنہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد اِنتظار کران۔ أمۍ آبن چھِ پنٕنۍ کٲم کٔرمٕژ تہٕ یہِ روزِ کران۔ 10 مِنٹہِ بعد آسہِ ووتمُت، أمۍ آسہِ سریگفوارہ تہِ پار کوٚرمُت۔ یوٚتن یوٚتن یہِ نالہٕ چھُ پنٕنۍ وَتھ لبان، یہِ آسہِ برابر ووتمُت۔ یہِ نفر گژھِ ہا اَتھ ژھانٛڈنہِ، مگر آب چھُنہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد اِنتظار کران۔ یہِ دِژ مےٚ بڑٕ بہتریٖن مثال اکھ، تِکیازِ أسۍ چھِ گٲمی لُکھ، اَسہِ یی اَمے آیہِ یہِ سمجھ کہِ وقت، یہِ چھُنہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد اِنتظار کران۔ یِتھ پٲٹھۍ نہٕ آب چھُ کٲنٛسہِ ہُنٛد اِنتظار کران، وٕنۍ آسہِ أتی، وٕنۍ آسہِ ویٚجبیارِ، 10 مِنٹہِ بعد آسہِ سرینگرٕ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ اکھ مثال، الوقت کالسیف، وقت یُس چھُ تلوارِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ۔ ییٚتہِ کٮ۪ن باغیور مُسلمانن گُزٲرِش کران ادبن تہٕ احترامن، بالخصوص یِم زن عازمینِ حج چھِ اَسہِ، یِمن زن حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ چھُ یِہُس ارادٕ، اور چاہے تِم مومن مرد چھِ، چاہے تِم مومن مستورات چھِ، بہرحال تِم تہِ انن تشریف حض۔ کینٛژو اوٚن تشریف اور کینٛہہ چھِ تشریف انن وٲلۍ، اور پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ جاے گژھِ ییٚتہِ کمپلیٖٹ حض، پتہٕ گژھِ پانس تِمن سۄ تھوڑا دِقت۔ أسۍ تہِ بوزہاو یہِ لایِو یہِ پروگرام، حج تربیتی پروگرام، تمہِ ساتہٕ آسہِ نہٕ پتہٕ وقت کٲنٛسہِ ہُنٛد اِنتظار کران۔ اس لیے کٲم یی پتہٕ تہِ کرنہٕ، کانٛہہ مسلہٕ آسہِ، سُہ ہٮ۪کو پتہٕ تہِ أنٛزرٲوِتھ، مگر یہِ چھُ اَسہِ وٕنکٮ۪ن بڑٕ محنت تہٕ مشقت کٔرمٕژ اَمہِ پروگرام خٲطرٕ۔ تۄہہِ چھا خبر، اَتھ منٛز چھِنہٕ اَسہِ لۄکٕٹ کانٛہہ حیثیت مدعو کٔرمٕژ۔ یِم چھِ واریاہ بٔڑۍ اِسلامِک سکالر اَسہِ آز یوت مدعو کٔرمٕتۍ۔ اگر بہٕ یِہُنٛد تعارُف دِمہٕ، واریاہ ٹایم گژھِ یِہنٛدِ خٲطرٕ آسُن حض۔ اور پی جی یس منٛز اوس یِمن وراثتُک علم حض، وراثتس پٮ۪ٹھ کٔر یِمو پی جی حض، پوسٹ گریجویشن مدینہ یونیورسٹی اندر۔ امہِ پتہٕ اسلامک فیملی لاز یِم زن چھِ، تتھ منٛز نی یِمو پتہٕ اکھ ڈاکٹریٹ کٔرِتھ، اکھ پی ایچ ڈی کٔرِتھ، اور تمہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِم تتہِ فارغ گٔے، یِم چھِ گولڈ میڈلسٹ الحمدللہ تتہِ۔ ییٚلہِ یِم پتہٕ کٔشیٖرِ اندر واپس آیہِ، اور أتھۍ سۭتۍ آز چھُ نیٹس پٮ۪ٹھ سورُے آسان ایویلیبل، اور امہِ پتہٕ چھِ نیران امریکہس اندر اکھ عظیم الشان یونیورسٹی اکھ چھِ اتہِ، اور تتہِ درٛایہِ فارم، ایز پروفیسر چھِ اَسہِ ضروٗرت کینٛہہ، یِم زن اَسہِ اسلامک لا ہیٚچھناون۔ اور تمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ڈاکٹر صٲبن تتھ منٛز اکھ انٹرویو دیُت، یِم گٔے الحمدللہ تتھ منٛز تہِ سلیکٹ۔ یہِ گژھِ اَسہِ فِکرِ ترُن حض، تعارُف کُہُنٛد چھُس بہٕ یژھان تۄہہِ دیُن اور اَسہِ کٔمِس سٕنٛدِ زبٲنۍ چھِ یژھان کینٛہہ بوزُن، حج تربیتی پروگرام۔ اور امہِ پتہٕ چھِ وٕنکیٚن ایز اسسٹنٹ پروفیسر تِم کٲم تہِ کران اتھ یونیورسٹی۔ مگر تُہۍ ؤنِو سوالس اندر کہِ یِمے ییٚتہِ چھِ، تتہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ کٲم کران؟ یِم چھِ وٕنکیٚن آن لاین کلاس تتہِ دِوان حظ۔ تۄہہِ ترِ پانے فکرِ، امریکہ، یورپ، مغرب، یِم چھِ واریاہ ایڈوانس اَسہِ برونٛہہ پرٛٮ۪تھ کُنہِ معاملس اندر، انفارمیشن ٹیکنالوجی ٲسۍتن، کانٛہہ تہِ ٲسۍتن تتھ منٛز۔ باقٕے امہِ پتہٕ چھُ یِمن بیٛاکھ اکھ پلس پوینٹ میلان۔ امہِ پتہٕ چھُ اللہ تعالیٰ ہن آسان مختلف شعبات، مختلف کامہِ تھٲمژٕ أمِس بندس، ییٚمہِ سۭتۍ یہِ پنٕنۍ زندگی چھُ بسر کران۔ یِمو نیوٗ چُنِتھ پتہٕ حج ٹور اینڈ ٹریول، مدینہ ٹور اینڈ ٹریول چھُ یِہُنٛدُے۔ اور تتھ منٛز تہِ چھِ وٕنکیٚن یِم ایکٹیو الحمدللہ۔ یِمے پیٚیہِ اَسہِ زیادٕ پریفر امہِ خٲطرٕ کرٕنۍ۔ اکھ چھِ یِمن اسلامک نالیج، دوٚیِم چھُ یِمن یہِ زن عازمین حج یا عمرہ کرن وٲلۍ، اتھ منٛز زبردست چھِ آسان پتہٕ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ مسلہٕ و مسائل، سوال جواب وغیرہ۔ کِتھ پٲٹھۍ چھُ اَسہِ گرِ نیرُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ ایئرپورٹ واتُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ احرام گنڈُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ مدینہ پاک واتُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ مکۃ المکرمہ واتُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ عرفات، عرفاتس منٛز کیٛاہ چھُ کرُن، مِناہس اندر کیٛاہ چھُ کرُن، صفا مروہ کیٛاہ چھُ اَسہِ سمجھاوان، طواف کعبہ، طواف کۭتیاہ چھِ اَسہِ کرٕنۍ، اور یِتھے پٲٹھۍ قربٲنی، یِتھے پٲٹھۍ حلق، یِتھ پٲٹھۍ مَس کاسُن أسۍ وَنو، یا خواتیٖنَن چھُ آمُت أنٛگجہِ ہٕنٛدِس ٹیٚنٛڈِس برابر یہِ حظ یہِ مَس ژَٹُن، اور یِتھے پٲٹھۍ یِم زَن اَمِکۍ ارکان چھِ حجِکۍ یا واجبات چھِ، یِم سٲری مسلہٕ مسائل ییٚمہِ ساتہٕ أکِس عام اِنسانَس یہِ پرٛژھو، سُہ ہیٚکہِ نہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرِتھ کانٛہہ تہِ اِنصاف حظ۔ گوٚو اَتھ منٛز چھُ، یہِ چھُ بڑا لمبا چوڑا اکھ موضوع اکھ۔ اور اَتھ منٛز چھےٚ مےٚ ایز خادم یہِ گُزٲرِش تۄہہِ کہِ عازمین حجن متعلق یا اَمہِ ورٲے تہِ چھِ یِمن اگر کانٛہہ سوال اَتھ معاملس اندر کھڑا گژھِ، ڈسپلنس تحت تَمہِ سوالُک جواب نِمو أسۍ حٲصِل کٔرِتھ الحمدللہ۔ تہٕ یہِ چھِ مےٚ کینٛہہ گُزٲرِشات اَتھ معاملَس اندر پروگرام برونٛہہ کُن پَکناونَس۔ اَصٕل چھُ تِہُنٛدُے پروگرام حظ۔ البتہ ایز خٲدِم چھِ پٮ۪وان اَسہِ کینٛہہ تھوڑا شروٗعات کَرٕنۍ۔ تہٕ ییٖتِس کالَس اَسہِ اِنشاء اللہ الرحمٰن ڈاکٹر صٲب واتَن اور تِہُنٛد پروگرامٕے چھُ اَصٕل اَسہِ بوزُن، تہٕ بہٕ کرٕ تھوڑا حج کہِ حوالہٕ کینٛہہ قرآن تہٕ صحیح احادیث مبارکہ کہِ حوالہٕ تُہنٛدِس خدمتس اندر کینٛہہ عرض داشت۔ تہٕ دعا منگو اللہ تعالیٰ ہس، یہِ أسۍ امہِ حوالہٕ بوزو، تتھ پٮ۪ٹھ دِیِن اسہِ سارنٕے مسلمانن پتہٕ عمل کرنُک توفیق۔ اکھ گوٚو امِچ فضیلت تہٕ عظمت کرٕنۍ بیان، بیاکھ گوٚو تربیت، بیاکھ گوٚو ٹریننگ، تِم دِن اَسہِ اَصٕل ڈاکٹر صٲبٕے۔ تہٕ فضیلت تہٕ عظمت قرآن صحیح احادیث مبارکہٕ کہِ حوالہٕ کیٛاہ چھُ، أسۍ وٕچھو۔ ییٖتِس کالَس تِم نزدیٖک واتَن اور تیٖتِس کالَس کَرو یِمنٕے آیتہِ مبارکَن پٮ۪ٹھ لَبہٕ کُشٲیی اِنشاء اللہ الرحمٰن۔ تُہۍ یہِ حظ یہِ تھٲیِو اُکنَتھ دھیان۔ حج چھُ اسلٲمی بُنیٲدی ارکانو منٛز اکھ رُکُن۔ یِتھ پٲٹھۍ زن بیان کوٚر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، متفق علیہ حدیث مبارک کہِ حوالہٕ، بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج وصوم رمضان۔ بیان فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اسلامٕچ عمارت چھِ پانٛژن تھمبن پٮ۪ٹھ۔ نمبر 1 گوٚو توحید، نماز، روزٕ، زکوٰۃ تہٕ حج بیت اللہ۔ یہِ چھِ اکھ دلیل حظ صحیح حدیث مبارکہ سۭتۍ۔ وۄنۍ وٕچھو قرآن کریم کہِ حوالہٕ اتھ متعلق کۄس دلیل چھِ اَسہِ۔ رب کرن بیان سورۃ الآل عمران آیت نمبر 97 کہِ حوالہٕ۔ رب کرن بیان، "ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا"۔ اے روئے زمین کیو لوٗکو، آیت مبارک چھُ اَسہِ آیہِ سمجھاوان، اے روئے زمین کیو لوٗکو، ناس چھُ وَنان لوٗکن۔ اَتٮ۪ن آو نہٕ لفظ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ ایمان والٮ۪ن۔ رب کرن بیان، "وللہ علی الناس"، اے روئے زمین کیو لوٗکو، "حج البیت من استطاع الیہ سبیلا"، تُہۍ کٔرِو سا اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ گرٕچ زیارت، یعنی بیت اللہٕچ زیارت۔ مگر شرط چھُ اللہ تعالیٰ ٹھہراوان تِمن یِم زن استطاعت تھاون، یِم زن طاقت تھاون۔ اور رب کرن بیان، "ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین"۔ اللہ تعالیٰ کرن امہِ پتہٕ بیان، یِم زن امہِ نِش وۄنۍ اعراض کرن، انکار کرن، یعنی طاقت آسنٕکۍ باوجود، تِمن آسہِ سورُے اللہ تعالیٰ ہن کوٚرمُت فراہم، مگر تِم کرن انکار، تِم کرن روگردٲنی۔ اللہ تعالیٰ فرماوان، "فإن اللہ غنی عن العالمین"، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ تہِ پرواے، بہٕ ہسا چھُس بے نیاز اَمہِ نِش، یُس زن تمام عالمیٖنن ہُنٛد رب چھُ۔ گوٚو آیت مبارک تہِ آو اَسہِ سمجھ اور حدیث مبارک تہِ آو سمجھ۔ اَمہِ پتہٕ کرٕ بہٕ تُہنٛدِس خدمتس منٛز عرض، حجس متعلق چھِ کینٛہہ شروٗط، کینٛہہ شرٲیط۔ کانٛہہ ما وَنہِ یِتھَے پٲٹھۍ سُہ بَرِ فارم تہٕ درٛاو حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ۔ اَمہِ خٲطرٕ چھِ شریعت اسلامیَن کینٛہہ شرٲیط تھٲومٕتۍ۔ اور ییٚلہِ یِمن شرٲیطن أسۍ پار گژھو، تیٚلے ہیٚکہِ اکھ حٲج صٲب حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ نیٖرِتھ۔ انشاء اللہ الرحمن أسۍ تھاوو دھیان۔ نمبر 1، نمبر 1 چھُ اتھ اندر شرط أمِس حج کرن وٲلِس، چاہے مرد آسہِ چاہے خاتوٗن آسہِ، گۄڈٕنیتھ گژھِ یہِ آسُن لفظِ مسلمان۔ اگر نہٕ یہِ مسلمان اوس، تیٚلہِ دی نہٕ أمِس حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ تہِ فٲیدٕ۔ نمبر 1، یعنی کٲفِر گژھِ نہٕ یہِ آسُن کینٛہہ۔ گوٚو اکھ شرط تھوو اَسہِ اَتھ اندر یاد، یہِ گژھِ آسُن مسلمان، أمۍ گژھِ آسُن اسلام قبوٗل کوٚرمُت۔ دوٚیِم شرط تھاوو أسۍ یاد، یہِ گژھِ آسُن عاقل، یعنی یہِ گژھِ آسُن باشعوٗر مسلمان، أمۍ سٕے پٮ۪ٹھ چھُ حج بیت اللہ فرض۔ اگرے یہِ مجنوٗن اوس، اگرے یہِ پاگل اوس، اگرے یہِ دیوان اوس، أمِس متعلق چھُنہٕ حج بیت اللہ فرض کرُن کینٛہہ۔ کیازِ بیان فرموو پزیر صادق المصدوق حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ مجنوٗن تہِ ہسا چھُ یتھ حدیث مبارکس اندر گُزرومُت مرفوع القلم۔ مرفوع القلم چھِ ونان، اگر مجنوٗن کانٛہہ غلطی کرِ، پاگل کانٛہہ غلطی کرِ، أمِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ اللہ تعالیٰ کانٛہہ تہِ گۄناہ لیکھان، کیازِ أمِس چھُنہٕ آسان پنٕنۍ ہوش حواس کِہیٖنۍ تہِ۔ تِمن منٛز یِم چھِ ترٛےٚ انسان اصل، مگر مےٚ چھُ ونُن موضوعس سۭتی انصاف، ییٚتٮ۪ن یہِ کہِ اگرے یہِ مجنوٗن اوس، أمِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ حج بیت اللہ فرض کینٛہہ۔ گٔے زٕ شرط۔ ترٛیٚیِم شرط گوٚو، یہِ گژھِ آسُن بالغ، یہِ گژھِ بلوغیتس پار آسُن کٔرِتھ۔ کیازِ اگر یہِ نابالغ اوس، أمِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ حج بیت اللہ فرض کینٛہہ۔ البتہ نابالغ صوٗرتس اندر آسہِ اکھ بچہٕ تہِ، گوٚو بچہٕ ہیٚکہِ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ گٔژھِتھ یا یہِ ہٮ۪کون پانس سۭتۍ نِمِتھ، مگر حج یُس أمِس پٮ۪ٹھ چھُ عٲید تہٕ فرض، سُہ ہیٚکہِ نہٕ یہِ تتھ پٮ۪ٹھ عمل کٔرِتھ، کیازِ یہِ چھُنہٕ وُنہِ اتھ متعلق کانٛہہ طاقت تھاوان۔ امی وٕچھو یہِ حدیث مبارک بیان کران حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ یِم کران عرض، اکھ خاتوٗن، أمۍ سٕے اوس حجس دوران اکھ بچہٕ سۭتۍ، اور یِہوٚے بچہٕ اوس حجس اندر سۭتۍ أکِس خاتوٗنہِ۔ امی خاتوٗنہِ کوٚر عرض، اے عظمت والہِ رسول علیہ الصلوۃ والسلام، مےٚ حض چھُ یتھ حجس منٛز یہِ بچہٕ اوٚنمُت سۭتۍ، کیٛاہ یہِ ہیٚکیٛاہ حج کٔرِتھ؟ اجازت دیُتُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُس حج ہیٚکہِ کٔرِتھ، "نعم، ولکِ اجرٌ"، مگر اجر میلی ژےٚ، اجر میلہِ وٲلِدس۔ لیکن مسلہٕ چھُ یاد تھاوُن اتھ اندر، یُس یہِ بچہٕ چھُ حج کرناوان أمِس یہِ وٲلِدٕ یا کرنایس مول، ثواب چھُ مٲلِس تہٕ ماجہِ، مگر بچس یی نہٕ حج مُجرا کینٛہہ۔ بچہٕ ییٚلہِ بالغ گژھِ، بچہٕ ییٚلہِ استطاعتس واتہِ، پتہٕ گژھِ یہِ پنٕنۍ پٲٹھۍ امہِ خٲطرٕ تیار، بیٚیہِ یِم سٲری شرائط، تمہِ پتہٕ چھُ أمِس بچس حج کرنہٕ خٲطرٕ گژھُن اور یِہوٚے حج یِیَس مُجرا۔ نمبر 3 تہٕ نمبر 4، ژوٗرِم شرط چھُ اتھ اندر حٲجِس تھاوُن یاد، یہِ گژھِ اتھ اندر آسُن یہِ مسلمان آزاد۔ آزاد دٔپِتھ کیٛاہ چھُ مُراد؟ اگرے یہِ غلام اوس کٲنٛسہِ ہُنٛد، مٲلِک ونہِ أمِس، "بہٕ ترٛاوَتھ نہٕ حجس"، یہِ کیٛاہ ہیٚکہِ کٔرِتھ؟ گوٚو، یہِ گژھِ آسُن آزاد اتہِ۔ اگرے یہِ غلام اوس، غلامس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ حج، آزادس پٮ۪ٹھ چھُ حج فرض آمُت کٔرِتھ۔ البتہ مٲلِک ہیٚکہِ کُنہِ ساتہٕ غلامس حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ پانس سۭتۍ نِتھ۔ ثواب میلن سٲری مٲلِکس، ییٚمِس انڈر یہِ کٲم آسہِ کران، مگر غلام ییٚلہِ آزاد گژھِ اور پتہٕ کرٮ۪س اللہ تعالیٰ پنُن استطاعت عطا، امہِ پتہٕ برِ فارم، امہِ پتہٕ ہیٚکہِ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ گٔژھِتھ، یِہوٚے حج یی أمِس مُجرا۔ نہ کہِ یہِ گژھِ مٲلکہٕ سٕنٛزِ پراپرٹی پٮ۪ٹھ، نہ کہِ أمِس دی مٲلِک رۄپیَس 2 لَچھ، 4 لَچھ أتھۍ پٮ۪ٹھ۔ ہا، حجس ہیٚکہِ گٔژھِتھ۔ گوٚو، ژوٗرِم شرط تہِ گوٚو اَسہِ کلیئر۔ تہٕ پٲنٛژِم شرط گوٚو اَتھ اندر استطاعت۔ یِم چھِ واریاہ ویلیبل پوائنٹس۔ یِم ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ عرب و عجمس اندر قرآن تہٕ صحیح احادیث مبارکہٕ کہِ حوالہٕ وٕچھِتھ تہِ پٔرِتھ تہِ۔ اور یوٚت کال نہٕ یِمن شرائطن أسۍ پاس گژھو، حٲج صٲب ہیٚکہِ نہٕ حج کرنہٕ خٲطرٕ گٔژھِتھ ٹوٹل۔ امہِ پتہٕ چھُ پوٗنٛژِم، سُہ گوٚو استطاعت۔ استطاعت منٛز کیٛاہ چھُ مُراد؟ استطاعت منٛز چھُ مُراد یِہوٚے کہِ حجٕکۍ سٲری اخراجات گژھِ یہِ ہٮ۪کُن ادا کٔرِتھ۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جسمٲنی طور گژھِ یہِ آسُن سفرِ حج خٲطرٕ قابل اور وتھ گژھِ آسٕنۍ پُر امُن۔ اگرے جنگی حالات ٲسۍ، اگرے حالات ٲسۍ ناساز، یہِ ہیٚکہِ نہٕ گٔژھِتھ۔ کیازِ یہِ گژھن چھُ امہِ ساتہٕ ہلاکتس اندر مبتلا۔ گوٚو، وتھ گژھِ آسٕنۍ پُر امُن اور قدرت حٲصِل کرنہٕ پتہٕ حجٕکۍ ایام مکۃ المکرمس اندر وٲتِتھ اہنٛدِ خٲطرٕ گژھِ ممکن آسُن گرِ تہِ کفالت، وتہِ تہِ، اہل و عیالس تہِ وغیرہ، یعنی سورُے گژھِ أمِس آسُن اتھ اندر پاسبل۔ یہِ چھُ استطاعت منٛز مُراد۔ امی چھُ اللہ تعالیٰ کران قرآن کریمس اندر بیان، "وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا"۔ گوٚو، یِم گٔے پانٛژھ شرٲیط۔ تہٕ شیٚیِم شرٲیط چھُ اتھ اندر أمِس خاتوٗنہِ، سُہ گوٚو یہِ کہِ أمِس گژھِ پنُن محرم سۭتۍ آسُن۔ محرم منٛز کیٛاہ چھُ مُراد؟ محرم منٛز چھُ مُراد، ژھوٚٹ کرٕ بہٕ اَمِچ ڈِفِنِشن بیان، ییٚمِس سۭتۍ نہٕ أمِس خاتوٗنہِ ابداً ابدا نکاح یی۔ وۄنۍ اگر بہٕ اَتہِ زیٖٹھ فِرِست گٔنٛزراوٕ نا، مول چھُ، بوے چھُ، وغیرہ وغیرہ، یعنی یہِ بَنہِ زیٖٹھ اکھ۔ مےٚ ووٚن ژھوٚٹ، تِکیٛازِ وقت چھُنہٕ اجازت دِوان، ییٚمِس سۭتۍ نہٕ أمِس ابداً ابدا نکاح یی، أمِس وَنو أسۍ محرم۔ گوٚو أمِس خاتوٗن گژھِ سۭتۍ آسُن۔ تہٕ یِم کٔرۍ مےٚ کینٛہہ شرائط بیان۔ اَمہِ پتہٕ وٕچھو أسۍ أمِس حٲج صٲبَس مُتعلق کیٛاہ چھُ کران بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ وۄنۍ چھُ اَتھ اندر مسئلہٕ اکھ، کینٛہہ چھِ کٲم کران، دَپان، ہَتھ حض، بہٕ حض کرے حج یوٗز مٲلۍ سٕنٛدِ طرفہٕ، یا کرے ماجہِ ہٕنٛدِ طرفہٕ، یا کرے بابہٕ سٕنٛدِ طرفہٕ، یا کر کٲنٛسہِ رشتہٕ دار سٕنٛدِ طرفہٕ۔ اگرچہ یہِ مسئلہٕ ہیٚکِو تُہۍ سوال پرژھِتھ ڈاکٹر صٲبس تہِ پتہٕ، مگر بہٕ کرٕ حدیث چہِ روشنی اندر ییٚتٮ۪ن یہِ حدیث مبارک بیان۔ امہِ سۭتۍ گژھِ علمس منٛز اضافہٕ تۄہہِ تہِ، اسہِ تہِ انشاءاللہ۔ یہِ گوٚو اتھ متعلق بیان کران حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ یِمے چھِ راوی حدیث۔ شخص اکھ اوس دوران حج، یِہوے اوس طواف کران۔ طوافس دوران اوس یہِ پران، "لبیک عن شبرمہ"۔ اور یِم الفاظ بوٗزۍ پانہٕ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، فرمووُکھ أمِس طواف کرن وٲلِس، "ٹھیک چھُ، تُہۍ چھِو تلبیہ پران، تُہۍ چھِو الفاظ پران، مگر ییٚتٮ۪ن گوٚو مےٚ رژھ کھنڈ علاوٕ، لبیک عن شبرمہ، مےٚ وَن تہٕ یہِ شبرمہ کُس چھُ؟ تُہۍ چھِو وَنان بہٕ ہسا چھُس حٲضِر پننہِ طرفہٕ نہٕ کینٛہہ، بہٕ چھُس حٲضِر آز شبرمہ سٕنٛدِ طرفہٕ۔" یِمے چھِ حدیثٕکۍ الفاظ۔ تہٕ بیان کوٚرُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، "مےٚ ؤنۍ تو، یہِ کُس چھُ شبرمہ؟" عرض کوٚرنس، "یہِ حظ چھُ میون بوے، یا چھُ میون رِشتہٕ دار۔" امہِ پتہٕ فرمووُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، "مےٚ ؤنۍ تو، تۄہہِ چھا پنُن حج کوٚرمُت؟" وٕچھِو مسلہٕ کیٛاہ چھُ نیران۔ فرمونس، "تۄہہِ چھا پنُن حج کوٚرمُت؟" عرض کوٚرنس، "لا، مےٚ نہ حظ چھُ پنُن حج کوٚرمُت۔" بیان فرمووُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، "حج عن نفسک ثم حج عن شبرمہ۔" گۄڈٕ کر سا پنُن حج، اور امہِ پتہٕ یہِ سُہ دوبارٕ، پتہٕ ہیٚککھ ژٕ آرام سان کٔرِتھ شبرمہ سٕنٛدِ طرفہٕ حج بیت اللہ۔ گوٚو مسلہٕ درٛاو حدیث منٛز، یُس کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ طرفہٕ کانٛہہ حج آسہِ یژھان کرُن، سُہ گژھِ گۄڈٕ پنُن حج آسُن تٔمۍ کوٚرمُت۔ تِکیٛازِ رۄب چھُ فرماوان قرآنِ کریٖمس اندر، "لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا۔" اللہ تعالیٰ چھُنہٕ بندس تیوٗت بار تراوان، یوٗت نہٕ تٔمِس تُلنُک طاقت آسہِ۔ مٲلِس متعلق گژھِ نہٕ سوال، ماجہِ متعلق گژھِ نہٕ سوال، یا کٲنٛسہِ عزیز رشتہٕ دارس متعلق گژھِ نہٕ سوال۔ تِم درٛایہِ دُنیا پٮ۪ٹھ۔ البتہ ییٚلہِ وۄنۍ یژھی کرُن، گۄڈٕ گژھِ آسُن پنُن حج، ادے ہیٚکہِ بیٚیہِ سُنٛد حج کٔرِتھ۔ خٲر، یہِ چھُ تشریح طلب یہِ حدیث مبارک، یتھ منٛز زن واریاہ عوام الناس چھُ اتھ پٮ۪ٹھ عمل کران، اور یہِ سوال ہیٚکو أسۍ ڈاکٹر صٲبس تہِ آرام سان ؤنِتھ۔ بہٕ چھُس اشارٕ یوت دِوان، اور ڈاکٹر صٲب کرن پتہٕ تھوڑا اتھ اِلابریٹ، یِم سمجھاون اصل پٲٹھۍ کُس ہیٚکہِ حجِ بدل کٔرِتھ اور کٔمِس چھُ شریعتس اندر اتھ متعلق اجازت۔ یہِ حدیث مبارک چھُ صحیح بخاریس اندر، یہِ حدیث مبارک چھُ صحیح ابو داؤدس اندر، ابن ماجہس اندر۔ امہِ پتہٕ وٕچھو یہِ حدیث مبارک، یُس کوٚر بیان بروایت حضرت ابا ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِمن چھُ دوٚیمٮ۪ن الفاظن اندر فرماوان، اسلامس اندر روایت الاسلام، زن چھِ یِمو اسلامسٕے روایت کٔرمٕژ۔ ناو کیٛاہ چھُ؟ حضرت ابا ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِمے چھِ راوی حدیث، یِمے کرن عرض، "اے عظمت والے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، ای العمل افضل؟" "قال ایمان باللہ ورسولہ۔" اسہِ ؤنۍ تو حظ، اے عظمت والے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، افضل عمل کۄس چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دربارس منٛز؟ یِمو فرمووُکھ، "ایمان باللہ ورسولہ۔" گۄڈنِچ عمل چھِ اللہ تعالیٰ ہس پسند، اللہ تعالیٰ ہس پٮ۪ٹھ ایمان انُن، بیٚیہِ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ ایمان انُن۔ تہٕ عرض چھِس کران، "قیل، ثم ماذا؟" "قال الجہاد فی سبیل اللہ۔" یتھ حدیثس منٛز چھِ یِمے الفاظ۔ دوٚیمِس نمبرس پٮ۪ٹھ چھِ اللہ تعالیٰ ہس پسند عمل، اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ وتہِ منٛز جہاد فی سبیل اللہ کرُن۔ قیل، عرض آو کرنہٕ امہِ پتہٕ، "ثم ماذا؟ قال حج مبرور۔" ترٛیٚیمِس نمبرس پٮ۪ٹھ چھِ اللہ تعالیٰ ہس ٹٲٹھ عمل، سُہ گوٚو حج مبروٗر۔ حج مبروٗر منٛز کیٛاہ چھُ مُراد؟ یعنی سُہ حج یُس زن پٔزۍ کِنۍ قبوٗل کرِ اللہ تعالیٰ۔ یعنی ییٚمِس اللہ تعالیٰ یژھِ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ گژھُن، اور پتہٕ گژھِ بار بار اللہ تعالیٰ ہس یہِ دعا منٛگُن، "رۄبا، مےٚ تھٲیزِ حج مبروٗرن اندر۔" حج مبروٗر منٛز کیٛاہ چھُ مُراد؟ پانے کٔر اتھ تشریح حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، "الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنۃ"، بخاری کہِ حوالہٕ حدیث مبارک۔ یعنی حج مبروٗر منٛز کیٛاہ چھُ مُراد؟ حج مبروٗر منٛز چھُ مُراد یِہوٚے کہِ ییٚمِس اللہ تعالیٰ حج مبروٗر والٮ۪ن منٛز گٔنٛزرایہِ، تٔمِس دِیہِ نہٕ اللہ تعالیٰ کانٛہہ تہِ جزا، سوائے تٔمِس میلہِ ٲخرس پٮ۪ٹھ جنت۔ گوٚو، تیٚلہِ چھُ اَسہِ تہِ حق بنان، اللہ تعالیٰ ہس منٛگو دعا، "رۄبا، یِمو زن حج بیت اللہ وُنیُک تامتھ چھُ کوٚرمُت، رۄبا، تِم کرُکھ سٲری شُمار حج مبروٗر والٮ۪ن اندر۔ رۄبا، یِمن زن وۄنۍ چھُ ارادٕ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ، رۄبا، تِہُنٛد حج تہِ تھٲیزِ حج مبروٗر والٮ۪ن اندر، اور سون حج تہِ کر قبوٗل۔" یِم زن نہٕ وُنہِ اللہ تعالیٰ ہن امہِ خٲطرٕ چھِ تیار کٔرمٕتۍ، اور سٲنۍ دِل تہِ چھِ امہِ خٲطرٕ تڑپان، تڑپٕنۍ تہِ گژھو، تِکیازِ أسۍ تہِ منٛگو اللہ تعالیٰ ہس یہِ دعا، اَسہِ تہِ واتنٲیِن اللہ تعالیٰ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ۔ رۄب کٔرتن أزۍ یہِ سٲنِس حقس منٛز قبوٗل، آمین یا رب العالمین۔ امہِ پتہٕ وٕچھو یہِ حدیث مبارک، یُس زن صحیح مسلمس اندر چھُ، بروایت حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ یِمے کرن روایت، یِموٕے کوٚر اکہِ ساتہٕ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن عرض، "مےٚ حظ چھُ سٮ۪ٹھاہ محبت تۄہہِ سۭتۍ۔" فرمونس، "محبت گژھِ آسُن، اتھ چھُنہٕ کانٛہہ اعتراض۔" عرض کوٚرنکھ، "تُہۍ أنۍتو پنُن دستِ مبارک برونٛہہ کُن۔" فرمونس، "مےٚ ہسا اوٚن پنُن دستِ مبارک تۄہہِ کُن۔" مگر حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنُن دستِ مبارک پتھ کُن نِوان۔ یورٕ چھِس فرماوان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، "تۄہہِ کیٛازِ نِوٕ پتھ کُن؟" عرض کوٚرنس، "نہ حظ، أسۍ کرو مصافہ، اتھ چھُنہٕ کانٛہہ اعتراض، مےٚ کیٛازِ نیوٗ پتھ؟ مگر مصافہ کرنہٕ برونٛہہ چھُس بہٕ اکھ کنڈِشن تھاوان، اکھ شرط تھاوان۔" فرمووُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، "مےٚ ون تہٕ سُہ شرط کیٛاہ چھُ؟ سُہ شرط کیٛاہ چھُ؟ تیٚلے کٔرِو تُہۍ مےٚ سۭتۍ مصافہ۔" عرض چھُس کران حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مےٚ حظ چھُ سُہ شرط یہِ کہِ مےٚ چھُ واریاہ اسلامس برونٛٹھ واریاہ غلطی کٔرمٕژ، یعنی مےٚ اوس نہٕ اسلامٕے قبوٗل کوٚرمُت، مےٚ چھِ واریاہ گۄناہ حظ، واریاہ گۄناہ چھِم کٔرمٕتۍ۔ کیٛاہ مےٚ کَریا اللہ تعالیٰ تِم گۄناہ معاف؟ یورٕ فرمووُس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو، فرمووہس، "أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله۔" صحیح مسلم کہِ حوالہٕ۔ فرمووُکھ أمِس صحابیَس جواب، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیٛاہ چھِس فرمان؟ تُہۍ چھِو نا زانان؟ یہِ چھُ سِمپل کوسچن، تُہۍ چھِو نا زانان؟ اسلام برونٛٹھ یِم بندس گۄناہ آسن، لۄکٕٹۍ گۄناہ آسنس یا بٔڑۍ گۄناہ آسنس، تِمن چھُ اسلام قبوٗل کرنہٕ پتہٕ، ایمان اننہٕ پتہٕ اللہ تعالیٰ سارنٕے معاف کران۔ تۄہہِ چھِ زمانہٕ جاہلیتس منٛز یِم کامہِ کرِمژٕ، گۄناہ کٔرمٕتۍ، اسلام کوٚروٕ قبوٗل اور تۄہہِ کٔرۍ اللہ تعالیٰ ہن تِم سٲری گۄناہ معاف۔ بیٚیہِ فرمونس، یۄس زن ہجرت سابقہ چھِ آسان، سۄ چھِ ہجرت کرٕنۍ، ییٚلہِ چھُ کران کانٛہہ انسان، سُہ چھُ پٔتمٮ۪ن سارنٕے خطاہن تہٕ گۄناہن معاف کران۔ بیٚیہِ فرمونس، یُس حج بیت اللہ چھُ کران اور حج بیت اللہ یُتھُے یہِ کران چھُ، یہِ چھُ پٔتمٮ۪ن سارنٕے گۄناہن أہنٛدٮ۪ن معاف کران تہٕ مِٹاوان۔ وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ چھُ حجس متعلق فضیلت کران بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیٛاکھ اکھ اہم مسلہٕ، بڑٕ تھٲیِو تُہۍ غور۔ مےٚ چھِ خبر تُہُنٛد دِل تہٕ تُہُنٛد دٮ۪ماغ، أسۍ ہٮ۪تھ، أسۍ طالب علم ہٮ۪تھ، بڑٕ چھِ أسۍ منتظر کر انن ڈاکٹر صٲب تشریف۔ انشاءاللہ الرحمن، یہِ زن مےٚ رپورٹنگ آیہِ، تِم چھِ واریاہ نزدیٖک حظ، تہٕ انشاءاللہ الرحمن، اصل چھُ اَسہِ تُہُنٛدُے پروگرام۔ البتہ طالب علمی انداز چھُس بہٕ کینٛہہ قرآن تہٕ صحیح احادیث مبارکہ کہِ حوالہٕ تۄہہِ نِش عرض کران۔ أسۍ تھاوو دھیان۔ ژوٗرِم حدیث مبارک۔ ییٚتہِ چھِ أسۍ اکثر تہٕ بیشتر ونان، عام انسانس، ہے سانہِ خٲطرٕ کٔرۍ زِ دعا، یا ییٚمِس بِچارٕ سٕنٛز خبر چھِ آسان شریعتٕچ، اسلامٕچ، تٔمِس تہِ ونان، سانہِ خٲطرٕ مٔنٛگۍ زِ دعا۔ ؤلِو از تھٲیِو یاد، ییٚمہِ پروگرام کہِ وساطت تہِ کٔمِس اَتہِ آسو دعا منٛگناوان تہٕ کِتھ پٲٹھۍ آسو دعا منٛگناوان۔ یہِ تہِ چھُ یہِ حدیث مبارک بڑٕ رِلیٹڈ یتھ موضوعس سۭتۍ۔ حدیث مبارکُک راوی چھُ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یِمن صحابن آسو پران رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ یِمے کرن روایت۔ کیٛاہ کوٚر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمووُکھ، "الغازي في سبيل الله والحاج والمعتمر وفد الله، دعاهم فأجابوه، وسألوه فأعطاهم"، رواه ابن ماجه۔ یہِ حدیث مبارک چھُ ابن ماجہس اندر، ابن حبانس اندر، صحیح ترغیب و ترہیبس اندر، حدیث نمبر 1108۔ تھٲیِو وۄنۍ یاد ترجمہٕ کیٛاہ بیان کوٚر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ وتہِ منٛز جہاد کرن وول، حج کرن وول، عمرہ کرن وول، یِم سٲری چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ مہمان۔ تہٕ یِمن چھُ اللہ تعالیٰ بُلاوان اور یِم چھِ یِوان اور یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ مہمان آسان اَتہِ بٔنِتھ۔ یِم حٲج صٲب یا عمرہ کرن وٲلۍ اور یِم اَتہِ اللہ تعالیٰ ہس منٛگان اور اللہ تعالیٰ چھُ یِمن تہِ قبوٗل کران۔ گوٚو، اصل مسلہٕ درٛاو حدیث منٛز یِہوٚے کہِ حٲج صٲبس ونو أسۍ اِن ایڈوانس، اور أسۍ تہِ چھِ تۄہہِ اِن ایڈوانس یہِ گُزٲرِش کران کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ وارٕ کارٕ انشاءاللہ الرحمن حج بیت اللہ کرنہٕ خٲطرٕ تشریف نِیِو، عمرہ کرن وٲلۍ، حج بیت اللہ کرن وٲلۍ، اور تُہۍ مٔنگِو سارنٕے ہٕنٛدِ خٲطرٕ تتہِ انشاءاللہ الرحمن دعا، پننہِ خٲطرٕ تہِ، اور یِمو تۄہہِ امہِ خٲطرٕ مکلف ٲسِو ٹھہرٲمٕتۍ، تِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ مٔنگزیو دعا۔ میانہِ عرض کرنُک مقصد، اگر کٲنٛسہِ یہِ حض یہِ اتھ معاملس اندر یہِ ضروٗرت آسہِ دعا منٛگنٕچ تہٕ دعا کرناونٕچ، حٲجۍ صٲبن آسو ونان، تِکیازِ یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ مہمان آسان۔ مےٚ پوٚر اخبار آفتاب 22 اکتوبر 2013۔ مےٚ کیازِ دیُت اتھ ریفرنس؟ آز چھُ علمی دور۔ اتھ اخبارس اندر چھُس بہٕ پران، یہِ حض یہِ اکھ خاتون اکھ ٲس، ییٚلہِ عرفات کِس میدانس اندر وٲژ، 70 ؤری چھِ أمِس عمر آسان، أمۍ سٕے ٲس لایٹ گٔمٕژ، گاش اوسُس گوٚمُت، 18 رٮ۪تن کوٚر أمۍ زبردست اللہ تعالیٰ ہس یہِ دعا۔ أمِس ٲسۍ باتھ روم، أمِس ٲسۍ واش روم تھپھ کٔرِتھ نِوان حض۔ یہِ چھُ مراکش، یہِ حض یہِ ٹیونس چھُ اتہِ اکھ، تٔتھۍ سۭتۍ چھِ بیلانگ کران یہِ خاتون حض۔ اور یِہوٚے ٲس یِمن عرض کران کہِ مےٚ حض گوٚژھ اللہ تعالیٰ یہِ سعادت کرُن عطا، بہٕ گٔژھٕس حج بیت اللہ کرنہٕ خٲطرٕ واتٕنۍ۔ عرفات کِس میدانس اندر تٔتی منٛگہٕ اللہ تعالیٰ ہس بہٕ دعا، مےٚ گوٚژھ اللہ تعالیٰ یہِ چشمن واپس دِنہِ روشنی۔ اور اتھ منٛز چھُس بہٕ یہِ پران، یورٕ نِیہِ تھپھ کرن وٲلۍ، أمِس چھِ سۭتۍ گراکھ، أمِس چھِ تھپھ کرن وٲلۍ، ہیلپ کرن وٲلۍ عرفات کِس میدانس اندر۔ اور عرفات کِس میدانس اندر یُتھُے یہِ واتان چھِ، یہِ چھِ اللہ تعالیٰ ہس دعا منٛگان، ربّا، مےٚ چھے نیت تھٲمٕژ پننِسٕے مُلکس اندر، ییٚلہِ مےٚ ژٕ سعادت یہِ کرکھ عطا، بہٕ واتہٕ حج بیت اللہ ادا کرنہٕ خٲطرٕ۔ اور ییٚلہِ بہٕ اوٚت واتہٕ عرفات کِس میدانس اندر، تِکیازِ اتٮ۪ن منٛگے بہٕ دعا، اسپیشلی مےٚ گژھِ یہِ واپس یِنۍ یہِ لایٹ، یۄس مےٚ یہِ بصارت چھِ۔ اور اتھ منٛز چھِ یِم لیکھان حض، یُتھُے أمۍ یہِ دعا مۄنگ بار بار عرفات کِس میدانس اندر، اور امہِ پتہٕ ؤژھ یہِ خاتون، یِمن فرمونکھ، مےٚ ہسا سوٗز اللہ تعالیٰ ہن گاش واپس اور أمِس کٔرٕن لایٹ واپس۔ وۄنۍ ما چھُ مےٚ تیوٗت وقت حض، بہٕ کرٕ تتھ پٮ۪ٹھ وۄنۍ سٲرسٕے تشریح۔ تہٕ واقعی مےٚ کیازِ چھِ، مےٚ چھِ دِژمٕژ تۄہہِ یہِ کمٹ، بیٚیہِ چھُ تۄہہِ سۭتۍ یہِ وعدٕ دیُتمُت، موضوع کتٮ۪ن آسہِ میون، بہٕ کتٮ۪ن آسہٕ پننِس موضوعس، حدیث کتٮ۪ن آسہِ، آیت کتٮ۪ن آسہِ، تِکیازِ یِہنٛدِس پروگرامس ٲسۍ أسۍ بڑٕ منتظر۔ یِمو اوٚن تشریف حض، یِہُنٛد اسم گرامی چھُ فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر ظہور احمد ملک المدنی حفظہ اللہ، تہٕ یِہُنٛد تعارف تہِ دیُت مےٚ تۄہہِ انشاء اللہ الرحمن بڑٕ اصل پٲٹھۍ، تہٕ یِہُنٛدُے چھُ اَسہِ اصل تھوٚمُت پروگرام۔ یِمو اوٚن بنفس نفیس تشریف حض، تہٕ بہرحال اہلاً و سہلاً مرحبا، یِمنٕے چھِ أسۍ دعوت دِوان حض۔ اصل، تہٕ سٲری بیٚہمو بڑٕ کامنلی، سموتھلی، آرام سان، اطمینان سان۔ یہِ حض یہِ، یِمنٕے دِمو أسۍ انشاء اللہ الرحمن یوٚتن ڈایسس پٮ۪ٹھ دعوت۔